Ass n 17 yulyu, ɣ useggas 180 f tlalit n Lmasiḥ, kra n midden tyamaẓn f yat ssibt lli iẓḍaren ad asen-trar lḥukm n lmut. Xtad ay gan tamdint taqdimt n Qarṭaj, ɣ iẓlmd n Ifriqya, ur taggug f lmaṭar anamur n temdint tamaynut Tunes. Tunes tga yat tmazirt lli tyawsan s tdlsa, tyawsan ula s tmyurin i yirgazen d tmɣarin s ugernin n iẓlmd n Ifriqya. Tekkatin Qarṭaj tga lɛaṣima n Ifriqya n Ṛṛuman, ɣ tsga yad ɣilad tla gis Tunes d Ljazayer ɣ iẓlmd d Libya ɣ lqbelt. Tg Qarṭaj tamdint lli kullu yestawhman d Ṛṛuma. Lqisṭ-nneɣ ɣ ass-ad ra tsawal f 12 n midden, sa irgazen d smus tmɣarin, willi ddar zzaɛmt igguten bedden ɣ mnid n lmut. Amaḍal kullut ar itɛejjab i twuri lli skren, midden-ad lli itwessan s ccuhada n Silitan. Midden-ad tyamaẓn f yat ssibt lli ra ysen-d-yawi lmut. Ccṛeɛ lli rẓan ur d-ikka Qarṭaj, nɣ d kra n tsga yaḍnin s ɣ iẓlmd n Ifriqya. Mac ikka-d tasga nniḍn n lebḥer n tuẓẓumt, ikka-d ar Ṛuma. D ay lli skren igat ur rin ad fken lebxur i yiḍ Ṛebbi n Ṛuma, nɣ ddi laṣnam n limbraṭur, ur ran acku gan imasiḥiyen. Lḥakem lli iwalan jṛt-ns iga s wassaɣ Vigilius Saturninus, lḥakem aṛumani n udɣaren. Irgazen lli ttasinin ukris n ikurayen, ar asen-ttinin Liktur. D ukrisan n ikurayen ar immal ad wass n lḥakem d mas d iẓḍar ay sker lɛuquba n ddat s ukurayan. D ugelzim lli yellan ɣ gr ikurayen ar immal mas d iẓḍar ay fk ula lḥukm n lmut. Isekkilen-ad sin d ba d kaf d ra smun taguri talatinit lli ttinin Senatus Populusque Romanus, s lmana n lmuqqar i yinebdaden d ugdud aṛumani, willi ddar ad wass ḥekmen limbraṭuriya. Tayan ur issen ma s ra tfuɣ lmeḥkama-yan. Wala yenni, ssen is ra d ur irxu. Medden, tlekm gis n tmi, wis 17 yulyu, iga yaw wass bahar istuhman. Mac ɣ wis 17 mars, kuẓ yirn ur tatelli lmeḥkama, immut limbraṭur meqqurn Marqus Aurelius ɣ Uṛupa n tuẓẓumt. Yiwis Kumudus walli t-ikkusen. Iga yan bnadem ur irṣan d ur izgan, d ur imken ad nettamt ma ra isker, d ur itḥennu. D irwas isakk ur irṣa ɣ lɛaql-nnes. D ma yad ra yaj tiɣawsiwin ad cqunt f lḥakem Saturninus lli llan ɣ yat lḥalt n tsertit ur izgan. Iẓḍar ay ira yefk rrḥemt-nnes, mac ɣassan illa fell-as, fa yeḥkem s aylli llan ɣ warrat n ccerɛ s ugayu-nnes, illa ɣ lmeḥkama n ssiyasa. Willi tyamaẓnin gan s wassaɣ Sitinus, Nartzalus, Sipratus, Vesta, Secunda, Deinata, Aquilens, Felix, Vertorius, Januaria, Laetantius, Generosa. Secunda. Bestia. Vettorius. Felix. Aquilinius. Laetantius. Januaria. Ismawen-nsen llan s tlatinit, abla Nartzalus d Sitinus, gan sɣ laṣel n Punik, imezdaɣen n Puniqya, ɣ iẓlmd n Ifriqya, ayt Qarṭaj s laṣel. Maxa tsyafa Ruma is iga wala budda ad tddaf midden. Ur gin imxaren, ula gan wid itteffaɣen aɣaras. Gan midden iɛedlen d ur ɛṣan ccreɛ d lqanun. D ar ferrun nkas neɣ d ddaraib-nsen ɣ tizi-nsen. Lmasiḥ s ixef-nnes iḍaleb sɣ udayen ad frun nkas i Lqaysar. Yini, fkat i Lqaysar aylli gan wins, tefkem i Rebbi aylli gan wins. D imasiḥiyen sken s wawal-nsen. Man ssibt za f tyamaẓn? Ayt Ruma ur ten-issiḥel mani d Rebbi ad tabaden, ula meckked gan. Mac llant kra n tɣawsiwin, xtilli ssiwsnin, ɣad ilin imasiḥiyen ɣ umukris. Tamezwarut, igat lliɣ ur rin ntni ad qerrun s ḥetta kra n Rebbi, abla Rebbi lli ttabaden ntni. Ayt Ruma ntni, umen s tuget n iḍ Rebbi. Gn iḍ Rebbiyan zud afgan, mac darsen ad was d lǧehd igguten, ikkan f kra igat. Iḍ Rebbi n tmizar yaḍnin, tyawsan s tuget n ismawen lli naḥya, mac iɣemmer wasen ar ten-teggan d yan. Ayt Ruma ur darsen amukris ad zayden midden iḍ Rebbi yaḍnin i willi ad lli llan. Mac imasiḥiyen naḥyatn bahra, ur rin mayan. Nnan ntni mas d is ur llin iḍ Rebbi yaḍnin. D mas d iḍ Rebbiyan ur gin abla rruḥ n cciṭan. D mayan ɣ dar Ruma ur igan musamaḥa. Mac uggar n mayan iga lilḥad, aylli ur issusmen imasiḥiyen. Ɣ iẓlmd n Ifriqya, zund kullu yamaḍal n Ruma, umen tuget n midden s ddmimat, mas gant ṣṣaḥt. D umen mas d iḍ Rebbi-nsen is llan. Amma wiyaḍ ar ttinin ddyanat tiqdimin ur gan ɣer timyurin d tadlsa. D mayan af ur ixaṣṣa deg isamḥen meqqar sers ur umen. Amma willi ddar tussna, d ar tnakaren iḍ Rebbi d ur asersn tamen, waxxa ɣikan ar ttirin ad swurin ɣ lhaykal, bac ad darsen tili tsekfelt ifulkin ɣ tmazirt. Ɣ 260 n useggas ɣ mayad izrin, Quintus Mucius Scaevola, yumẓ adɣar n Pontifex Maximus, ig lḥakem f tɣawsiwin n ddin ɣ Ruma. Yini mas d ddin iga kraḍ tɣawsiwin. Rrat n liwra n yimedyazen f id Rebbi lli ur igin abla iswin n yimnan-nsen, tis snat ddin n lfalasifa, tis kraḍt ddin n tnbaḍt, walli tt-ittajjan ad tamẓ agdud-nnes tgi-d ɣ ddaw ufus-nnes, s wawal yaḍnin llan kullu ɣ ccek. D ikkatin iga yan ufgan itiwqeddasen ɣ Ruma. Mac, is iskr n ifaqaden s amukris ɣ gras d ayt Ruma? Uhuy. Zun d iɣ tusit lmatal lli n ifullusen lli iksuḍnin. Iɣ ur ta yfta lɛesker n Ruma, skren tamaɣt, ixaṣṣa-ten azwar fken i ifullusen tiwqeddasnin ad ccin, iɣ ccan tumẓin s zzerb, iḍr imik ɣ wakal, han iɛni mayan is rad gigin ɣ wid nranin. Ajj ka ifullusen bla tiremt yat tizi ikkuten, tfkt-asen in ma tcttan, hati ra t ccen. Mac, timyurin ixaṣṣa ad tyawskarent. Imasiḥiyen ur qeblen ad ilin ɣ ḥetta kra n tfugla neɣ d kra n tmyurin n laṣnam. Mrad d is a did-sen skaren timyurin-an, ur ad ilin ɣ kra n tmukrist. Yat sɣ tmyurin tiqburin n ayt Ruma, iga-t ad smuqulen aylalen ɣ igenwan. Tmatarin-an ar mmalent ma s dar-sen illa zzher. Man anaw n waylalen ay llan ɣ igenwan. Menck as ɣlin ɣ igenna, d mamenk as a ttaylalen. D mani ran, ula mani sɣ d uckan, d imken ad teg tamatart n kra n tɣawsa ihercen tekka-d lqeddam. D iẓḍar ula ad badlent tɣawsiwin-ad. D iɣ ẓran kra igider neɣ d kra zeɣ wanawan n waylalen, ar itteg mayan tamatart ma s rad nrun ɣ tmiɣt neɣ d lḥerb. Dar imasiḥiyen, kullu tiɣawsiwin zud mayan ḥermen ɣ dar-sen. Ɣ lektab ityawqeddasen. Taɣawsa tis snat lli gan ḍid n imasiḥiyen, iga-t ttiqa lli ur gin ayt Ruma ɣ midden lli tmunanin waḥdaten s yat tɣarast intlen, bla ladn n tnbaḍt, sɣikan ar gisen tluḥen ccekk. Sɣ isizwur, Ruma ṭṭaf yan umezruy ihercen. Amezruy ihercen n tibḍit, tamaɣt, gar tawjiwin n teqbilin f lḥukm. Tizi lliɣ illa udwas dar Ruma, teḥkem ɣ lbeḥr n tuẓẓumt, d iẓḍem d Ifriqya, zuydent tmukrisin-ad. Mennaw limbraṭurat ad nɣan, ilin lḥurub ɣ ugens n tmazirt. Lɛesker n Ruma, ar tmaɣen ɣ ngrat-sen, ar kiɣ tebḍa limbraṭuriya. Labaṭira n Ruma, d inebdaden n tnbaḍt-nsen, yumẓ-ten ccekk igguten ɣ midden lli tmunin s tntla, bla laxbar n midden kullu, wala win tnbaḍt, mayan ar gisen itzayad ccekk. Ẓḍaren midden ad ftun s lmesraḥ, neɣ d aṭṭuf n willi tmaɣnin, d isuyas n tizla. Walayenni, mayad iḍuf-t kullu ugdud, tnbaḍt tessen-t is illa. Ẓḍaren midden ad kecmen s tnesmunin n usemḍel, tilli ɣ a smunin iqariḍen ɣ ṣṣenduq, afad ad awsen ttɛawen ɣ ṣṣayr n timḍelt n wanna yemmuten. D ar ttḥadaren ɣ timḍelt n bnadem. Walayenni, mayan kullu ar ittili ɣ lqeddam n midden, dar-t kullu ttawil n laxbar ma ttsalan. Midden ẓḍaren ad ḥadren i tfugliwin ɣ lhaykal, d imensi lli tid iḍfuren. Mac mayan ur abahra ittili, zun d ɣikelli ittili dar imasiḥiyen. Rubbama, ilmuqqaren n lfalasifa, mmu trwas cwiya lḥalt-nsen ti imasiḥiyen, willi ssaqranin gidin ilmuqqaren n lejmaɛt. Walayenni, waxxa ɣikan, mayan-nsen ittiwqbal, ɣ dar ayt Ruma. Imasiḥiyen, ar ttinin ma s d is ar tmunen, fad ẓẓaln, ar aqran awal n Rebbi. Mac ma ttaɣ wan, ra yini ɣikan. Nnan midden, iẓḍar a yili kra n ssabab yaḍnin. Saw ma iga. Ssabab wis kraḍ, iga-t lliɣ ur rin imasiḥiyen, an akkan lebxur, i ttimtal n limbraṭur, d lliɣ ur ttgallan s tlalit-nnes. Ayt Ruma umen ma s d krigat argaz, tla dis yat rruḥ, tmun did-s sɣ lliɣ d-ilul, ar d immet. Gn-as isem Jinius. D krigat tamɣart, ta nttat, dar-s rruḥ-nnes, semman-as Juno. Rruḥ n Jinius, n urgaz, tmun d zzher, d aylli ras ijerru, d lqadar-nnes ifulkin. D fad ad tessen is kkan midden tama n limbraṭur, kra n tikkal ar gis ittili ma ɣ iga bzziz f imezdaɣen ad ggallen s rruḥ n Jinius n limbraṭur. D iɣ ur iri kra n yan ar t-tteggan d wad iɣeḍren. Taɣarast yaḍnin n lwala, iga-t an akkan lebxur i ttimtal n limbraṭur, neɣ d i twellaft-nnes. Ur fell-ak iga bzziz ad tamnt s id Rebbi, mac ak a temmalt lwala-nnek s tmyurin lli iskarn. Mac imasiḥiyen iga dar-sen mayan ddneb, d ur t qeblen. Mayan af gisen teskr tnbaḍt imɣdaren. Ad tzayt id Rebbi yaḍnin, mayan ur iga amukris. Walayenni, ad ur tqerrut s id Rebbi n ayt Ruma, mayan a igan amukris lli bahra meqqur. Mayan, d inmuqqaren n tntla ar d ittawi ccek. Ad agin ad ggaln s rruḥ lliɣ d ilul limbraṭur, ula n fkin lebxur d waman waḍil i ttimtal-nnes, midden-ad ibayen gisen is gan imɣdaren, ixaṣṣa ad mmten, waxxa s bayen is ɛdlen. Ɣilad, ajjaɣ anẓar lmeḥkama. Tutlayt ɣ akudan, tga talatinit. Iẓḍar a fell-awen yafu limbraṭur. Iɣ twerrim, ṭṭfem lɛaqel-nnun. Ur nesker ḥetta kra n gar. D ur a nnajj ixfawen-nneɣ, an nḍer ɣ gar. Ula nesker ma ur iɛdlen. Ur nsawel s gar f midden. Lliɣ gitneɣ skern lɛar, nekkni nesker gisen afulki. Acku nesker s wawal n limbraṭur-nneɣ. Nekkni nit, ddin-nneɣ ibayen, irxu. Ar nettgalla s tlalit n Rebbi-nneɣ, limbraṭur ar as-nettẓalla, ad as-tili ṣṣaḥt ifulkin, d ḥetta kunni illa fell-awen mayan. Iɣ ser-i tesḥessam, rad awen-mleɣ ɣilli ɣ tella tmukrist. Iɣ ra tsawelt s gar f lɛwayed-nneɣ d ddin-nneɣ, han ur ad ak-sfeldeɣ. Ggal zwar s rruḥ n tlalit n limbraṭur-nneɣ. Nekkin ur ad tqerruɣ s leḥkam n umaḍal-ad. Nekkin ar swuriɣ i Ṛebbi, lli ur iẓri yan, ula yeẓḍar ad t-iẓer s waln-ad. Nekki ur ad takreɣ. D iɣ umẓeɣ kra, ar ferruɣ ad t-igens, fkiɣ nnkas-nnes. Nekkin umneɣ s Ṛebbi, agellid d lḥakem n kullu igeldan n umaḍal. Fell-i swingimnad. Ay ceqqan, d iɣ tenɣit, neɣ d iɣ ur tjenjemt tagallit-nnek. An ur tluḥt ixef-nnek ɣ ufella. Han ur darneɣ illi kra ma f an-tiksaḍ, men d Ṛebbi lli illan ɣ igenwan. Ar nettḥtaram Lqayṣer, lliɣ iga Lqayṣer, d ar nettiksaḍ Ṛebbi, acku iga Ṛebbi. Nekkin, amasiḥi ad giɣ. Riɣ ad geɣ ay lli riɣ ad t-geɣ. Is d ṣafi tumẓet ɣ lmasiḥiyya-nnek? Amasiḥi ad giɣ. Rad ak-fkeɣ tizi ma ɣ ad tswingimt ɣ lmeslt-ad. Ur ḥtajeɣ ad swingimeɣ ɣ mayad. Mad dark illan ɣ ṣṣenduq-nna? Adlis d tebratin n yan urgaz iɛedlen, Bulus. Fkiɣ-ak ayyur n waḍan, ma ɣ ad tswingimt ɣ mayna. Amasiḥi ad giɣ. Christiano sum. Speratum. Nartzalum, Cittinum, Donatam, Vestiam. Sekunda d wiyaḍ qerran mas d umnen s liman amasiḥi. Kantin ẓḍaren ad d-werrin s tɣarast n Ayt Ruma, mac ur ran. Wan ay gan awal-nsen igguran. Ar nettcekar Ṛebbi. Ɣaṣṣad nga inagan ɣ igenwan, d ar nettcekar Sidi Ṛebbi. Lmut n Silitan ɣ Qarṭaj, d ɣmkelli tessnem, dars yan laṭer meqqoren f lmasiḥiyya n Ifriqya. Ur d afad ad werrin s lwaṭaniya, mac afad ad tbetn ɣ liman-nsen, yili darsen udwas, agin kraygat f ssibt n Yasuɛ Lmasiḥ. Rratn f lmuḥakama-yan kan gr midden, d tbnant leknayes f ssibt n ukettay-nsen. Manik as ra nissan mad yadlli ijran ɣ wass-an? Lmuḥakama n ccuhada n Silitan tyawskar ɣ tntla, nɣd ɣiklli as ttinin Iruman in secretario. Wayenni iwaliwn lli gis ityunnan rad tyaran ɣ idlisen n lmeḥkama. D irwas is kra n yan ɣaman gis imasiḥiyen, ntan ad d-iḍin lexbar ibḍu-tn ɣ ngr imasiḥiyen. D lliɣ tyakk ur tyamaẓn, ur skren walu fad ad ssentln liman-nsen s Lmasiḥ. D warra lli illan s tlatinit, ar ittewqra f mas iga win lmeḥkama. D is tyawhemma ad tissant, tẓert mamnik skren imasiḥiyen n iẓẓlen d Ifriqya ɣ lmeḥkama. Ssen is tella tudert-nsen ɣ lxatar, d ssen is rad mmten, abla iɣ samḥen ɣ liman-nsen s Lmasiḥ, fken lebxur i laṣnam n limbraṭur. Middn-ad gan yadlli mayan ɣ ixfawn-nsen. Ur ta kcemn s lmeḥkama, d lliɣ akk tyamaẓn. Lliɣ tzri 17 n useggas, yan umarra iga-s wassaɣ Tirtilyan, iga ɣ Qarṭaj, yura f tdusi d zzɛemt n imasiḥiyen. Yazn aylli yura d iswingimn-nnes i inemɣuren n limbraṭurya n Ruma. Kunni iḥkimen, d ɣwidlli umẓnin tisura n limbraṭurya n Ruma. Rrbiɛt n ccer d gar, tella bedda tneqd bedda ɣ lhar tkessaḍ. Willi ganin lmujrimin, ar bedda siggiln tintla. Ur ad d-bayyen ɣ ngr midden. Iɣ tyamaẓn ar tiksuḍn, ar tnakarn mad skren. Iɣ tuḥṣaln ar ttacekkan. Izd ɣmkan ad skaren imasiḥiyen tni? Ḥetta kra n yan gitsen ur iksuḍ ula is yaf asgar. Lliɣ tyawsan iga-yasen ad ddur. D lliɣ fell-asen tluḥen lbaṭel ur ad dafɛen f ixfawen-nsen. D lliɣ ten-saqsan qerrun s ixfawen-nsen d ur nakren. D lliɣ fell-asen ḥekmen, ckren Ṛebbi. Ḥetta kra n yan gitsen ur gis tamatart n ccer neɣd tiksaḍ, ula is yaf asgar, ula ḥetta yan gitsen ur iḥzen. Ur imken. Anna izd anufl ayan, ddenb ayan. Tirtilyan iseqsa yan useqsi: man anaw n lɛadl ayka mayad? Mac iɣ nwerri ɣar s 68 n useggas ur ta tli lmuḥakama-yad, ɣ tesga n Bitinya, lli igan Turkya ɣilad, yan urqas iga s wassaɣ Gaius Plinius Secundus, ar as naqra s Plini. Yumeẓ yan lamer dar limbraṭur Trajan, ar as ittini manik s t-ixaṣṣa a sers itenṣirrif d imasiḥiyen. Ur iga labud ad ṭṭayen imasiḥiyen, neɣ d ad ten-nɣen, walayenni ixaṣṣa ad ten-addben. Mac, wanna gisen inakren mas iga amasiḥi, ixaṣṣa-t ad yefk ddalil mas a ttɛbaden id Rebbi-nneɣ. D iɣ isker mayan, tsamḥem-as ɣ kullu ma yezrin. Ɣemkan ad tga lxuṭṭa-yan, taɣarast-nnit n littiham, ar tt-id-iḍfur ẓẓiyar f addi urrin s ddin n ayt Ruma aqdim, d wanna ur iran, ar t-ttɛaqaben s lmut. Yura limbraṭur Mark Aurel ɣ warratn-nnes, ur ta yemmut s kuẓ yirn d lliɣ ta ur tebdi lmeḥkama-yad: Ixaṣṣa-k ad tegt wad ifulkin, d wad iɣusen, yili gik ssiɛr, tegt wad iṣfan, tegt ameddakkel n lḥeqq, d urgaz n ddin, d bnadem iɛedlen, wad ɣ tella tayri, yili dars udwas f a yesker tawuri-nnes. Taɣarast d uswingem neɣ d lfalsafa-yad, ma ɣa sers teddert tudert n lḥeqq, id Rebbi-nnek, tawest i wiyaḍ, han tudert tgezzul. Idder Marcus Aurelius tudert irṣan, yili gis ssiɛr. Imarraten n umezruy nnan mas d adwas lli dars ɣ uzemz-nnes, iga-t a yesker s lḥeqq, immaɣ fell-as. Mac lliɣ illa uzemmig f imasiḥiyen ɣ wasif n Ruma, ifka yan lamer, mas d iɣ gan ɣwin ayt Ruma, iqqan-d ad bbin iguyya-nsen. D iɣ tn ur gan, iqqan-d ad mmten s urfufen, acku gan ka imasiḥiyen. Man ccreɛ yenqan midden, mačči acku skren kra, mac acku umnen s kra? Ur d ɣar ccuhada n Silitan ay rfufen ɣ ccamal Ifriqya f ssibt n Lmasiḥ. Ɣ tesga yeffus, ɣ yat temdint isem-as Madawrus, ɣ yimuttin n ɣilad Ljazayer, ikka-tt-in yan urgaz iga Amaziɣ, ityamaẓ, immet f ssibt lliɣ iga amasiḥi. D kra yergazen yaḍnin imaziɣen, gan s wassaɣ Migdon, Lusitas, Samay. Midden ḥussan s tḥeggart ɣ mayan. Mayan iga lḥal, d mayan a nttannay. Iḍfer aylli s tesker tsertit azemz-an, itabɛa azref n limbraṭurya Rumaniya. Ccuhada n lkanisa n iẓẓlen d Ifriqya, gan inemɣuren gin widdaren ɣ lmeḥkama n ccuhada n Silitan. Lqunṣul Saturninus isker aylli fell-as illan ad ten-id-ikkis i tuzzalt. D issen is iṣḥa aylli ittini Spiratus, mas d ur skiren kra n ljarima. D mas akkan nnkas-nsen, d is akkan taman i limbraṭur. Aylli ur rin, iga-t ad akkan imeɣris i timtal n limbraṭur d ad tgallan s rruḥ-nnes. Ira Saturninus ad ten-id-iɛteq, walayenni lqanun n Ruma ibayen, ur dars mani ɣa yessiterwal, itabeɛ aylli s ittesker. Tqriban ɣemkelli s inna liḥṣa, kra n ma itteggan melyun id walf umasiḥi ɣ umaḍal is nɣan. D midden lli mu illa lḥukm ɣ ufus-nsen, rad jlun ɣ nnger lɛadl d mad ifa lḥukm iɣ t-skren. D aylli fell-asen itefreḍ ugdud, d aylli gan ɣ ssiyasa. Iga lḥal zund limbraṭurya n Ruma. Iqqan-d ula ad d-nekti mas d ccuhada n Silitan ur mlin ḥetta kra lkarahiya i willi fell-asen itɛaddan, gin midden ɛedlnin, ar mmalen rreḥmt-nsen ḥetta i willi ten-isserfufunnin. Aylli ɣ Rebbi d ṣṣaḥt gan tawlaft n Yasuɛ. Donata. Secunda. Vestia. Veturius. Felix. Aquilinus. Laetitius. Januaria. Generosa. Icqa mayan f tawjiwin-nsen d imeddukkal-nsen. Mac ccuhada n Silitan, ntnin lmut-nsen ur tga lexsart. Mac aygan ṣṣaḥ tga darsen rrbeḥ. Ur darsen tgi lmut taggurt iqqen. Mac ad tga taggurt irẓem, terẓem f wafulki n tudert n wabadan ɣ igenwan, d lferḥ yeggutnen n Siditneɣ Yasuɛ Lmasiḥ.